Daya memang takam puang napas banyak kalau yang pakat. Jadi ekat angiti hingka pihak keluarga wawei nyambut, artini mempersilahkan hingka pengantin upu atau masuk nikah itu. Kurang lebih, terima kasih. Artini hingka keluarga, daya ina, artini secara kebetulan amah maupun ineh pengantin sa wawei ina adalah keluarga dekat tuu. Artini kami, artini sama ya paribasa tutup pengun dapat pirang pamanyu maribasa. Nah, balalu andau ina dan mengingat tiru bulu umak bagian dalam rangka menyambut hanyar kehadiran bahwa sang pengantin isa upu atau mempelai laki-laki, bahwa amun takam ninung hang ina memang bujur, amun paribasa jaka ngintur kami naan kinu bau-bau yalah raben tebu buyung, bahwa inung kaja kawan iyang minau kawan unai turun lawan jajak kalut, artini minau barai natat jaru-jaru calonnya anina, tetapi kami puang ngubau barang iru da barang tentu. Daya ina mungkin hak menurut mapakat puntal mapayu pada naan janji sinsan, artini hingka artini masa-masa sa haut berlalu sehingga hampe andau keat ina, artini terjadini bulu takam tau sikut sipumpun minau hang bare natat hang jaru peranya anina. Ini bu aku nyangai erek ini, erek kamu siruen, artini sebagai artini pengantar teka kami badan sanggar belanda seni tari. Balu artini selamat kaiyat, selamat panalu, selamat ikumpul. Balu arti kami badan sanggar belanda seni tari bu ita atet ita lanyak nanya ramak lungai bahai, balu ada tampalat kritik kingking kami daya ini itu memang ina tampat pio. Balu di atas kelur bu puang apa amal kelengan panjang surah sarita. Daya tadi takam waktu pada relak hal kerasa hal lawah, tapi ita hati ni kat jam berasa nak tentukan. Balalu kami bu segera bu ita atet ita lanyak nanya ramak lungai bahai. Ni waktu masuk marung lubuk mak lalu tua. Ni tarabe lai tampun surung tabe kain deu dile kuma siratus lolok ampun. Nun ialah jagau aku hinra ninrai tanru lah. Iya, dagana ite aku kasongo ande Komandan. Iya ita itu switak umperang tarawan re amau-amau palat. Puang padinang yati sanggar manyu barang banyak. Alengku balai natat. Gojek terus. Kami anu kan benar deh kalau jauh, lihat-lihat dia. Ada mau atas terus. Oke, bere mau pengantin, buat salon diri, nyari pakai terus. Terus. Ayo. Iya, dari tinurungan, hawak natat harap ni. Balalu, pulang sudah ya, sini hamil membatasi ini, ada yang membatasi untuk takkan